Nū mes gūbusis be pergūbusis prei stan deīktan, kwēi ast tūlanbarwiska platībi. Kāigi tebei perwaidinna si? Kas mums sta ast palīgu? Nu, dabber as ni waīda. As mēri, mazzi būtwei stwi deīktan nika, be panzdau sūja. Be teinū as ni waīda. Dabber mazzi būtwei. Nu, ik simbōliskai dirīlimai en stan deīktan, kas mums sta ast palīgu. Kawīda pirmā pamērisna pereit en galwan? Mazzimai preēitwei biskin tālis. Mazzi būtwei kitawīdiskai wīrstmai widāwusis. Mazzi būtwei bārwis ast simbōliskas. Nu, labban, stwi ast tūlan bārwis, kawīda ast bārwi, ast oranžiska, ast geltaina, ka dabber ast? Zaljan. Jā, biskin zaljan ast stwen. Dīgi ast geltaina, oranžiska, zaljan, wūrmi, jā? Anga rozaina. Rozaina, jā, rozaina. Jā, ik dirēimai iz kitan pausan, mazzi būtwei būlai kitawīdiskai. Kas sta ast? Ainunts ni zināts pergimps. Pergimps, tu waīdi stan wīrdan? Jā. Mennei biskin palīdz. Bangas? Bangas? Nu jā. Sta ast bangas? Nu jā. Kāigi as dirīwusis stan pausan? Wīda bangans, jā? Nu jā. Aha. Nu, adder aīna widdan, spārts abstraktiska pawīstis, be ni mazīngi gērdautun kōnkretin, jā? Jā. Wat. Izbēgus. Nu, labban, as teinū wīrst turīwuns stan widdan, stesse paggan wēlis mes mazīlimai dabber reizan en stan dirītwei. Jā, be stwen gennā dirēi en stan deīktan. Jā. Nu jā, tōna. Ka dabber stwi widāimai? Nu, stwi ast appi, stwen ast zaljan tiltan, be stwi ast kitan tiltan. Mindaugas. Dabber, o, wūrmi bārwi. Prei anzanan ast appereīns, iz aīnan pausan, iz kitan pausan stabs. Subs anzans ast stwi.